人𠊎今晡日請來了，雖然無麼个合禮，毋過大坪場愛整過身來，𠊎希望佢遽遽熟絡。 大坪場，在山林壁壢角个爛工廠。人係賺10個銀使2個銀，你係賺2個銀使10個銀。 阿爸，愛做大生理，就係恁樣使錢。 做麼个大生理？你摎𠊎全係張屋揇來个，學精兜啦！管好若老公，莫分佢做了尾子。阿爸，錢入來了，𠊎去看下。 人載錢係恬肅肅驚人知，你啊，紙炮打到乒乓響驚人毋知。風神。 哦，紙炮打到啷啷滾，真經還風神哦！ 拜託，真經吼，該紙炮打到吼，大嫲牯聲，耳公會聾聾哦！你真經有聽真該兜角色、該兜人講麼个無？ 當然有啊，該你呢？ 拜託，𠊎看5擺，這下喊𠊎背起來，𠊎乜做得背分你聽囉！ 哎喲，該你乜當風神呢吼。好，該等下吼，𫣆俚就放慢速度，摎幾隻較重要个字過唸一擺。 係，無毋著，這下摎大自家共下來練習个斯係摎環境還有情境有關係个詞彙係麼个囉！ 哦，該𫣆俚就共下來囉。 係。 好，𫣆俚來學習囉，今晡日摎大家學習个係：整理。 係，無毋著，因為吼，該男主角就會摎當久無使用、陋陋翹翹个這个大坪場个大工廠吼，摎佢整理回來，摎佢重新來使用，到底客話仰般形講咧？ 整過。 係，整過，吼，毋知大自家會無？好，下背愛繼續摎大自家教个斯係講，他要把大坪場的工廠，大坪場要重新整理，斯係：大坪場愛整過。 大坪場愛整過。 係，無毋著，下背愛教大自家係麼个咧？ 係，山林偏僻處。 哦，斯係都很深山裡面，你喊一聲吼，只有泰山會回你該種个所在。 或者是自己會回自己。 係，真經會聽著嘿嘿嘿嘿該種个所在，該客話到底仰般形講咧？ 山林壁壢角。 係，山林壁壢角。講到山林壁壢角，推薦大自家聽一條當出名个客家歌曲，斯係黃子軒个《山林壁壢角》。 係，佢真經用來做一首歌哦。 無毋著。續下來斯愛教大自家，哦，東西都爛掉了，爛爛的，客話安到爛。 爛。 係，爛吼。下背來看一下這句話，這句詞彙。你看，大坪場那個地方，那種偏僻的爛工廠，該客話愛仰般形講咧？ 大坪場个山林壁壢角爛工廠。 係，大坪場个山林壁壢角爛工廠。爛工廠摎爛工場斯做得，因為呢，這係可能係詞彙个差異、爭差。毋過咧，這个戲劇裡肚佢講工場，係，毋過工廠斯係麼个？做事个所在，做事的場所那種工廠。所以看你要強調的是工廠，還是說工作的地方，斯做得恁樣形去分囉。下背，好，我們看說要安靜一點，哦。做毋得，不能太吵，好。 要靜悄悄。 係，靜悄悄，客話到底仰般形講咧？斯係：恬肅肅。 恬肅肅。 好，大自家愛恬肅肅，上課个時節吼，老師就會說最高品質：恬肅肅。 你講到恁驚，好，續下來呢？ 大家教完上一課，知道了嗎？大自家仰般？知。知咧，知斯係知道。下來來教大自家吼，應該吼，因為吼，厥爸爸吼，摎男主角講吼，一開始吼，打紙炮打到乒乓響吼，啷啷滾，吼，人做事吼，係麼个？係靜悄悄，怕人家知道。客話仰般形講？斯係：恬肅肅驚人知。 哦，恬肅肅驚人知。麼个時節會恬肅肅驚人知啊？因為驚人知。係，因為看佢吼，裡背吼，男主角吼，斯係當風神人，佢驚人毋知佢當發，當有錢，所以佢，吼，人家係賺錢吼，載錢轉來，斯係恬肅肅驚人知。厥爸爸斯講哦，你斯毋共樣囉，紙炮打到啷啷滾，驚人毋知啦！哦，毋知賺恁多錢吼，還發囉吼，歸隻北埔倚恃𠊎張屋來食飯來絡食，係無？係。哦，仰會恁風神，你恁樣形做毋得囉吼。毋過等一下𫣆俚繼續來看下去囉，無毋著吼。 對該下个對話當中吼，就做得看出，共樣係做生理，毋過大家个看法無共樣哦。 無毋著，尤其係兩子爺吼，對做生理還有環境个差別、爭差當中吼，管理茶工廠个態度吼，真經無共樣，真經還有影響到後來北埔這个茶米產業仰般形來發展。你會試著聽到這位當緊張，毋知續下來會發生麼个事情無？ 係，毋過𠊎在該想吼，毋管係仰般个決定，都有佢兜个想法，所以無到最尾，毋知結果係仰般哦。 真經，到這下乜係，你看喔，經營一个生理，毋管係工廠，抑係講你經營其他个生理，逐步你愛想到當清楚，無吼，你可能吼，躪著，哦，你就跌到該深淵裡肚，真經愛細義哦，壓力當大呢。 係，真經呢，有影。毋過，毋單淨係恁樣形哦，看起來吼，佢身項其實還有兜自家屋下人个希望還過期待呢。 係，無毋著，因為吼，全屋下人，佢最沙鼻，佢最風神，賺恁多錢，人係賺10箍，吼，花2箍來賺10箍，佢毋係，佢係花10箍，𠊎乜就算賺2箍乜做得。所以吼，你會想著，哦，恁樣形真經係毋係有佢特殊个表現？毋知下後佢个表現係仰般形？來看一下，等一下佢會 仰般形來發展囉。好，來看哦！